Такфирзавайбурун кьуд шаклу месэла. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьузайфа ибн Яман лугьудай сагьабиди رضي الله عنه лугьузва: инсанри Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام хийирдикай хабар кьадай тир, за шийирдикай хабар кьадай тир, гьадакай яргъал хьун патал ва гьакӀани жув гьадаз аватиз кичӀенай. ГьакӀ хьайила чаз шар чир хьана кӀанзава, гьадаз ават тавун патал, низ зарар, шар чизвачтӀа гьадаз аватзавайди я. Къенин юкъуз и такфир месэла, яни мусурмандиз кафир лугьун, субут авачиз, им виридалайни фитне ва зарар хьанва умметда. Ва алатай тарсуна чун хаварижрикай раханай, абурун тарих, лишанар, сифетар, ва гьакӀани абурун шар ва зияндикай. Къе кьуд месэла гъизва, яни кьуд шубгьа, шаклу месэла, субут яз гъизвай гьабуру. Яни чин тийизвай инсанар гьабурун шар ва зарардик акатзава ва мусурманриз кафир лугьузва. Яни мусурмандиз кафир лугьун, им чӀехи кӀвалах я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: стхади стхадиз я кафир лагьайтӀа, гьам гьакӀа тушиз хьайитӀа, а гаф садал хквезвайди. Гьабурун кьведакай садал хквезвайди. Эгер гьа гьакӀ яз хьайитӀа, язва, тушиз хьайитӀа, и лагьайдал хквезвайди гьа а гаф. Мусурман муькуь мусурмандин вилик эмин хьана кӀанзава кьуд шейинал: диндал, чандал, намусдал, мал-девлетдал. И такфир авурла, ибур вири чӀур жезва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьаначирни: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Гьар са мусурмандин вилик муькуь мусурмандин иви, мал-девлет ва намус гьарам я. Такфирди жемият чӀурзавайди я. Инсаниятда фитне, зарар твазва. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم хаварижар яни йикь лагьанвайди я, кафирар я лугьузва, абурун шар ва зарар чӀехивили. Алиди رضي الله عنه абур телеф авур тир, бугъатар я лагьана. Яни Аллагь Таалади эцигнавай гьадди часпарилай алатна мусурманриз кафирар лагьана, мал-девлет, намус, иви гьалаларнавайвили. Сад лагьай абуру гъизвай шаклу месэла. Ва ам яни амални ва амал ийизвай кас сад я лугьузва. Яни ам адакай хкатзавай туш. Яни гьар са хата хьана ва яки чин тийиз, са куфурдиз аватурла, ам кафир жезва лугьузва. Агьлу сунна вал жамаада лугьузвайди: гьар са куфур лагьайди ва яки авурди, гьар са ширк авурди ва лагьайди, мушрик ва яки кафир ва яки фасикь ва яки бидгӀатчи жезвай туш. Такфирдиз шартӀар ва манияр ава. Мисал яз, имам Бухари ва Муслим риваятнавай гьадисда: са инсанди хвеши хьайивиляй акахьна: я Аллагь, вун зи лукӀ я, зун ви Рабби я лагьана. Аксина лагьана кӀанзавай тир. Фикир це ина, са шартӀни ва са мани авайвили, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم и касдиз кафир лагьанвач. Къастуна лагьанвачир ва гьакӀани хата хьанвайвили. Бухари ва Муслим риваятнавай гьадисда лугьузва: са инсан дуьньядилай фидайла весият авунва вичин мукьвабуруз: зун дуьньядилай фейила, кана, руьхъ са пай вацӀуз, са пай чилериз чукӀур лагьана. Кьейила кьулухъ Аллагьди سبحانه وتعالى гьуьлуьз эмир гана, вири кӀватӀ хъувуна. Чилизни эмир гана, вири кӀватӀ хъувуна, инсандал чан хкана, хабар кьуна Аллагьди سبحانه وتعالى: вуна вучиз акӀна? Инсанди лагьана: я Аллагь, вавай зун кӀватӀ хъун тавурай лагьана, вуна азаб гуз кичӀела, вакай кичӀела гьакӀ авур тир, я Рабб, лугьузва. Аллагь Таалади гъил къачунва. Яни ина чизвач лагьана гъил къачунва Аллагьди سبحانه وتعالى. Фикир це и гьадисриз, винелай куфурдин гафар ва амалар я, амма Аллагьдин ва Расулди абуруз кафир лагьанвач. Къенин такфир агьли ва хаварижри лугьузва гьасятда. Ва гьакӀани са сефер Муаз лугьудай сагьабади Пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم сажда авурди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана ки: им вуч я, Муаз? Ада лагьана: заз маса уьлквейра пачагьриз сажда ийиз акунва. Я رسول الله, вун гьабурулайни лайихлу я саждадиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къадагъа авуна лагьана ки: сажда ибадат я, Аллагь Тааладиз хас тир, Аллагь Тааладиз талукь тир. Эгер ихтияр авай тиртӀа Аллагь Таалалай гъейри масадаз сажда ийиз, за дишегьлийриз эмир гудай тир чпин итимриз сажда авун, абурун гьахъар, гьуьрмет чӀехивили. Фикир це, и сагьабади таъвил авунва, гьакӀа фикирнавай. Яни абуру ийизватӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лапни лайихлу я саждадиз лагьана. Кьуд лагьай мисалдиз килиг, дишегьли сагьабиди Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام суал гузва, лугьузва хьи, заз гьейз жезва, за капӀни сив тазва, за вучин? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьузва, ам гьейз туш, истигьаза я лугьузва, михьи иви я. Яни гьар сефер дастамаз къачуна михьивална капӀ ая лугьузва. Суал, гьатта и намаз терг гун кафир аквазвай мазгьабдал хтаназ хьуй, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кафир лагьана гьа дишегьлидиз? Ва гьейздинни истигьазадин месэла акахьарнава, чизвачиз. Вад лагьай мисалдиз тамаш, са сагьаба авай тир Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин рикӀ шадардай. Амма ада са шумуд сефер чехир хъвана пиян хьайила, асгьабийри Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин эмирдалди эверна адаз вичин жаза гузвай тир. Са сефер са сагьабади: Я Аллагь, вуна им лянет ая лагьана ихьтин гаф лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къадагъа авуна икӀ лагьана: لا تلعنه, ам лянет ийимир, гьакъикъатда адаз Аллагьни ва Расул пара кӀанзавайди я. Асгьабиди а гаф вучиз лагьанвай лагьайтӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьаначирни, хъвазвайди, гьадаз гъизвайди, гьазурзавайди, куьмекзавайди, гьана агъуз 10-дал кьван гьисабна лагьана хьи, вири ибур лянетлумиш хьанва. Яни Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀанва ва я хьи атӀурай лагьана ихьтин гаф лагьанвай хьи. Ина Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, яни инсанди вичел атайла, гьадаз вичиз лагьанвай туш им. Общий лагьанвай гаф я. Умуми лагьанвайди, яни шахсидиз лагьана жедач. Яни къенин юкъуз бязи алимрин, месела, Навакъид Ислам, диндай акъудзавай амалар, гафар, ва я хьи тавгьид ктаб, ва я хьи и ктабар кӀелна, умуми лагьанвай такфирдин гафар алимрин атана, саниз ятӀани, и ктабда икӀ лагьанва, вун диндай акъатна кафир я, икӀ лугьумир. Такфирдиз, мусурмандиз кафир лугьуниз манаяр ва шартӀар авайди я гьа. Сад лагьайди, эгер акьул квахьна мажнун яз хьайитӀа, гъвечӀи яш тахьанвай гъвечӀиди, хабар кьадай кас авачиз, жагьил яз, на диндиз атанвай, чизвачиз, ва я хьи хата хьайитӀа, ва я хьи икрагь, яни мажбур хьайитӀа, ва я хьи таъвил, ва я хьи такълид ийизваз хьайитӀа. Таъвил, яни им аятрин, гьадисрин гьакӀ гъавурда кьунва. Алим я, чирвал авай инсан я, гьакӀ гъавурда кьунва. Ва я хьи такълид, яни вичивай кӀелна кьатӀуз жезвач, суал гана, адан жаваб ганва. Диндин чирвал авай инсан я, идани далил чин тийиз гьадан гуьгъуьна фенва. Такфир авуна кӀанзава акьуллу яз, яш агакьнавай, чиз-чиз, къастуна, вичин ихтиярдалди, таъвил, такълид галачиз хьайитӀа. Бес Аллагь سبحانه وتعالى лагьанвачирни: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Чна а халкьариз азаб гудай туш, та расул ракъурдалди, яни пайгъамбар ракъурна, баян гудалди, хабар гудалди, илим агакьардалди. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم эхиримжи пайгъамбар я, атанва, яни гьизата илим агакьдалди. Чир хьухь, такфир им Аллагьдин гьахъ я. Аллагьдин ва расулди такфир авурла акьуллу чна такфирзавайди я. Ашаритри, месела, Аллагь Тааладин тӀварар ва истива гаф таъвил авунва. Абур чи стхаяр я, мусурманар я. Ва я хьи гьабуруз авай ихьтин тар чазни аяман лагьай вахтунда зат анватӀдин гьадис. Чин тийиз хьанвай кӀвалахар я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанач хьи, гьасят кафирар хьана куьн. Яни къайда я хьи, гьар са куфрдин гаф ва я хьи амал ийизвайди гьасят кафир жезва лагьай чӀал туш. Яни а къайда, амални ва амал авурди, ибур сад-садакай хкатзавай туш. Им хата я. Има чӀуру фикир я, чӀуру къайда я им. Гила кьвед лагьай шаклу месэла хавариж ва такфирчийрин. Ва амни, гьи ятӀани алимди, гьи ятӀани инсанди такфирзава лугьуз, вири инсанар мажбурзава такфир авун. Яни вуна такфирзава лугьуз, зани такфирна кӀанзава. Има дуьзгуьн фикир туш. Яни кафирдиз кафир лугьун тавун вич кафир я, мушрикдиз мушрик лугьун тавун вич мушрик я, ихьтин къайда, ихьтин гаф авай туш. Ава, эгер Къуръанда ва гьадисра, Къуръан ва суннада, ва я хьи ижмада ачух-ашкара атанвай такфир, ун мажбур я вири вирида такфир авун. Хашпараяр, ягьудар, мушрикар, ва я хьи тӀварар кьунвай инсанар, Фиръавн, Абу Лагьаб, ва я хьи гьадисра тӀварар кьунвай инсанар. И къайда мус чна ишлемишда чида, кафирдиз кафир лугьун тийизвайди вич кафир я лугьун, Аллагьдин ва Расулди ачух-ашкар лагьайла, гьа чӀавуз мажбурзава, гьа чӀавуз вири мажбур я Аллагьдин ва Расулди лагьайвал такфир авун. Ва яки алимри ижма авунвай тайфаяр, инсанар, нусайритар, исмаилитар, дурузар ва масабур. Амма капӀ терг авун, ина хилаф авайди алимрарда. Ижтигьад авуна бязи алимри ижма ава лагьанва, бязи алимри ижма авач лагьанва. Яни гьи ятӀани алимри Къуръандин аятриз, гьадисриз килигна кафир лугьузватӀа, гьи ятӀани алимдиз ижтигьадда кафир аквазвачтӀа, келима шагьада гъана ва маса месела, мецин бязи амалар аваз, амма намаз терг ийизватӀани кафир аквазвачтӀа, има ижтигьаддин месэла я лугьуз сада садаз мажбурзавай туш такфир авуниз. Ва яки сада садаз муржитар лугьузвай туш. Ва эхирда мад текрарна лугьузва хьи, кафирдиз кафир лугьун тийизвайди вич кафир лугьун, ихьтин къайда авай туш. Къуръан ва суннада ва яки ижмада ачух-ашкар атанвай такфир, гьелбетда, вири мажбур я такфир авун. Амма ижтигьаддал такфир авурла, муькуьбур мажбур туш. Пуд лагьай такфирчийрин шубгьели месэла. Месела, ваз хабар кьазва, флан касдин кьулухъ капӀ жедан. Вуна лугьузва хьи, ун, вучиз лагьайтӀа ваз мусурман аквазва. Хаварижри лугьузва, тӀагъутдин кьулухъ капӀиз ихтияр гана, кафирдин кьулухъ ихтияр гана капӀиз. Ва яки гьакъикъатан диндай акъатнавай са инсан я. Идаз чизвач, гьи чӀавуз, гьидаз, яни фасикь, бидат агьли, кафир, мунафикь лугьуз ихтияр ава кьве шартӀуналди. Чир хьана, кьабул тавуртӀа. Яни а вуна лагьанвай имам субутзава хьи, ада ихьтин ачух-ашкар куфурдин гьерекатар, амалар ава, ва рагъ хьиз ваз ачух-ашкар хьана хьи, ам мусурман туш. Гьа чӀавуз и хабар агакьайла кьулухъди, кьабул тавуна, гьа мусурман яз кьуртӀа, гьа чӀавуз лугьуз жеда диндай акъатнава. Маса мисал гъин, флан кас илим авай инсан я, гьадавай илим къачуз жеда. Загьир илим авайдиз ухшар я, амма са нитӀана ам рагъ хьиз чизва хьи зиндикь я, яни мунафикьрилайни деринда авайди я. Ва яки ам зиндикь туш, са нитӀана зиндикь лугьузва лугьуз, лагьай чӀал туш, за зиндикьдавай илим къачу лугьузва. Инални абуру гъизвай а къайдадиз хтана жедач, яни зиндикьдиз кафир ни лугьузвачтӀа, гьам вич кафир я. Ва хаварижрин кьуд лагьай шаклу месэла: ни кафирриз куьмекзаватӀа ва дуствалзаватӀа, кафир жезва. И такфирчийриз, гьавам хаварижриз чизвач хьи, кафиррихъ галаз дуствал авун кьуд жуьре ава. Диндай акъатзавай чӀехи куфур тир, диндай акъат тийизвай гьарам тир ва ихтияр авай, ва кьуд лагьайдини чпи ам диндай акъатзавай дуствал я лугьузва, амма туш. Вучиз лагьайтӀа ширк кьве жуьре авайди: чӀехи, гъвечӀи, яни диндай акъудзавай, акъуд тийизвай. Нифакьни гьакӀа, мунафикьвал. Куфурни чӀехи, гъвечӀи авайди, фасикьвални чӀехи, гъвечӀи авайди. Ва гьакӀа бидаани. Диндай акъатзавай бидаа ава, диндай акъат тийизвай бидаа ава. Эгер ваз Къуръандин аят гъаназ хьуй: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Ал-Маида сурадин 51 лагьай аят. Эй иман гъанвайбур, ягьудар ва хашпараяр мукьвал дустар кьамир. Абур чеб сад садан мукьвал дустар я, ни абур мукьвал дустар кьуназ хьуй, гьабурукай жезва. Ва яки Тавба сурада атанвай аят: ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. Квекай, ни абурукай дуст кьуназ хьуй, куьн залумар жезва. Ва гьакӀани Мумтагьина сурадин кӀуьд лагьай аятда, сад лагьай аятда: ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Ни гьабур дуст кьуназ хьуй, абур Аллагь Тааладин дуьз рекьел алатнавайбур я. Гьи кьуд аятдани а сад лагьай дуствал авай я, диндай акъатзавай, гьадакай рахазвайди я. Ва амни винел ава рикӀяй пара кӀан яз дуствалназ хьуй, гьахъдин, ислам дакӀан яз ва яки муъминар, мусурманар. Кьвед лагьай гьарам тир дуствал, яни диндай акъуд тийизвай, дуьньяда вил туна авуназ хьуй. Месела, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз чинеба кьушун кӀватӀна Мекка къахчуз кӀан хьайила, Гьатиб лугьудай сагьабади رضي الله عنه чар кхьена, мушрикриз хабар гудайла, Аллагьдин патай хабар хьана, кьуна, эверна хабар кьуна Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: я Гьатиб, им вуч я лагьана. Ада лагьана хьи: я رسول الله, ислам дакӀанзавайвиляй за авунвай туш, зи мукьвабур, мал-девлет Меккада амайвиляй гьабур кутаз тавурай лагьана авунвай тир. Ва Умара رضي الله عنه лагьана хьи: я رسول الله, а мунафикь ягъиз заз ихтияр це. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: я Умар, ваз вуч чида, Бадр агьлидиз Аллагь Таала килигна лугьун тавунвайди, идалай кьулухъ вуч хьайитӀани ая, за квелай гъил къачунва. Бадр гъазаватда иштиракнавайди хьи ада, رضي الله عنه. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьасят кафир лагьанач адаз ва хабар кьуна. А сад лагьай диндай акъатзавай рикӀин дуствал авунвани, тахьайтӀа и гьарам тир, дуьньяда вил туна авунвай дуствал яни. Яни хабар кьуна, чир хьайила кьулухъди Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кафир лагьанач адаз. Гьелбетда, ам гьарам язва. Ва пуд лагьай ихтияр авай дуствални амани винелай я, рикӀяй туш, кичӀе яз, заруру гьалда аваз, мажбур яз. Гьелбетда, мусурман арадиз хтайла, гьелбетда, адан душманвал, дакӀанвал винел акъудзавайди. Али Имран сурадин 28 лагьай аятда вуч лагьанай Аллагь سبحانه وتعالىди: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة. Муъминриз кафирар рикӀин дуст кьаз ихтияр авай туш муъминрилай гъейри. Низ абур пара кӀан хьана, рикӀин дуствал авуназ хьуй, Аллагьдин патай пай амай туш, Аллагьдихъ галаз алакъа амай туш, диндикай пай амай туш, гьабурукай хьана лагьай чӀал я. Ахпа эхирда вуч лагьана? إلا أن تتقوا منهم تقاة. Эгер кичӀела, винелай гьакӀ пара кӀанз къалуруртӀа, машат авач. Ва кьуд лагьай дуствални, яни винелай дуствал хьиз аквазва, яни хаварижри, такфирчийри, амма диндай акъудзавай дуствал хьиз авайди я. Яни, месела, мусурман уьлквейри кафиррихъ галаз алакъа ава, тижарат ава, посольство ахъайзава ва гьабур кьабулзава, савкьват гузва, къачузва, ва яки, месела, са кафир уьлкведа чӀехи мусибатар хьайила, зарзалаяр хьана, гарар акъатна, ятар, марфар, инсанар кьена, гьаниз пул ракъурна, ихьтин куьмекар, ибур ихтияр авай шейэр я. Яни хаварижри има диндай акъатзавай рикӀин дуствал я лагьана, абур кафирар жезва лугьузватӀани, амма жагьил такфирчийрин гафар я. Амма алимри акӀ лугьузвай туш. Вучиз лагьайтӀа абурухъ галаз алакъа хьун ихтияр авайди я, лагьай чӀал туш рикӀяй абур пара кӀанзава. Ина меслигьат авайвиляй, менфят авайвиляй, хийирар авайвиляй, шар ва зияндикай хуьн патал. Бес Аллагь سبحانه وتعالىди الممتحنة сурада лагьаначирни, а кафирар куьн мусурманар я лугьуз хуьрерай ва кӀвалерай акъуд тийизвай, абуруз хъсанвализ ва абурухъ галаз адалатлу жез За квез къадагъа ийизвай туш. Им Къуръандин аят я. Ва гьакӀни хьун мумкин я мусурман тушир диде-буба, бес абуруз гьуьрмет ая лагьанвачирни Къуръанда: وصاحبهما في الدنيا معروفا. Муъминрин диде тир Аишадин رضي الله عنها вах тир Асмади хабар кьурла: Я رسول الله, зи диде атанва, дин кьабулнавачир гьа чӀавуз. За адаз хъсанвал ийидани лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьаначирни: صلي أمك, эхь, алакъа хуьх хъсанвал ийиз жуван дидедиз, дин кьабулнавачтӀани гьа. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم бес гай савкьват, гьадия кьабулнавайди кафирвай, начагъзавай кафирал бес зиярат авунвайди я. Абу ТӀалиб рекьидайла зиярат авурди я, са ягьуд начагъ хьайила зиярат авурди я. Има гьабур пара кӀанз рикӀин дуствал лагьай чӀал туш. Са гьинтӀен гъейри мусурман кьейила, къунши я, мукьвади я, дустун са вуж ятӀани я, яни дават ниятдал ва яки герек хьана, сура гъвез фена куьмекна, ихьтин кӀвалахар акурла, лагьай чӀал туш абур диндай акъатзава, лагьай чӀал туш абуруз ам кьенвайди пара кӀанзава. Ва эхирдай чир хьухь, чан стхаяр. Мусурмандин асул мусурман я. Ам диндай акъудиз ихтияр авач та якъиндал жедалди, яни рагъ хьиз ачух-ашкар ам диндай акъатнавай амал ваз ачух баян жедалди ам диндай акъудиз ваз гьарам я. Гьатта вун шаклу хьайитӀани. Фикир це, Усама бин Зайд رضي الله عنه гъазаватда авайла са мушрикал турни ядайла, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лагьанва. Ида, яни, рикӀяй ва кичӀела лагьанвайди лагьана яна кьенва гьам. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз ван атайла адаз акьван гьа са гаф текрарна хьи, вуна гьам كلمة شهادة лагьайла кьулухъ, لا إله إلا الله лагьайла кьулухъ гьам янани лугьуз. Ада лугьузва: Я رسول الله, ада закай кичӀела лагьанвайди, рикӀяй лагьанвайди туш ада. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: Вуна гьадан хур кьатӀна рикӀиз тамашнавани? лугьуз. Ва гьакӀни ихьтин са кьиса хьайи, сагьабийри хатада, яни кӀанзавачиз, салам гайила кьулухъ, са чубан яйила кьулухъди Аллагьди سبحانه وتعالى гьам къадагъа авуна, гьабур авунвайди хата я лагьана, аят ракъурайди я, ам квез салам гайила кьулухъ, ада гвай, яни хипера, мал-девлетда, дуьньяда вил туна, ам ямир лагьана. Аллагьди чун динда факъигь авурай. Аллагьди чун хавариж ва такфирчийрин фитне ва шердикай саламатрай. Амин. Аллагьди чун вичиз пара кӀанзавай, вичиз мукьвал авлияяр тир алимривай тарсар къачуз, амал ийиз, дават ийиз ва гьа кардал ахирда кьван сабурлу муъминрикай авурай. آمين. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.